Mihkkal Elle Gáren Elle. Dahje sáhttá maid earáládje lohkat. God kveld, mitt navn er Ellen J. Sara Eira, eller Ellen J., som det også er kalt. Na, mii leat dál dáppe dan skuvllas, mii galgá fargga gaikojuvvot. Jurddaš, dat skuvla lea váldon atnui, muhtin lanjat goit, 1966:s, dat lea 56 jagi áigi. Ja mun ledjen oahppi dalle, in lean gal dán skuvllas, muhto mánáidskuvllas, mii lea juo gaikojuvvon. Ja dat lei veahá eará áigi dalle, dat skuvladilli ja skuvlavázzin go dál lea. Mun álgen skuvlii 62:s. Dalle ledjen čiežajahkásaš. Ja muhto mu eadnerohkki lei álgán bargat deike skuvlagievkkanii 60:s, nu ahte mun ledjen skuvllas juo dan rájes. Ja vuosttaš skuvlabeaivvi 62:s, dan mun muittán nu bures. Mun in áigon skuvlii. Mun čirron ja čirron ja eadni viggá fillet mu juohke ládje gárvodit. Ja na maŋážassii mun dal goit vulgen de, čierodettiin. Ja šattai mu čuovvut vahku dan skuvlii. Ja mun in dalle diehtán ahte mun darvánan dan skuvlii. Danne go mun lean dáppe barggus. Ja vaikko lea, na, olu badjel 40 jagi áigi go mun álgen vuosttaš geardde. Nu ahte mun darvánin dan skuvlii ja lean bisson dáppe oalle guhká. Ja dál dat gal lea fargga dat skuvla historjá. Dat ii leat šat nu beare guhkes, go mis ođđa skuvla, masa mii illudit gáfadit. Go jurddaš, ođđa skuvla viimmat midjiide dáppe min servodagas, min mánáide ja nuoraide, mat ánssášit duođai ođđa skuvlla. Dat skuvlaáigi dalle, go mun álgen, dat lei, na, dat lei olu earálágan. Dalle goit mun in goit beassan, de min klássa, mii eat beassan sámegiela hupmat rievtti mielde. Muhto mis lei oahpaheaddji Edel, ja dat gal lávii minguin sámástit ja sámegiela hupmat. Ja muhto vuosttaš skuvlabeaivvi mun galggan vel muitalit. Ja mun ledjen mearridan, mun in jietnat maidege skuvllas. Danne go mun in áigon dáppe leat. Ja bođiimet dieđusge skuvlii ja klássalanjas ja mun doppe ja eará mánát maid, ja mun ledjen mearridan, in jietnat gal in maidege. Edel lei oahpaheaddji, attii midjiide čállingirjjiid ja dakkár ivdneblyánttaid. Ja sihtá min ivdnet, geahččat olggos ja ivdnet, tevdnet juoidá mii olgun oidno. Ja na in dat, mun gal čohkkán dušše, in jietnat maidege. Ja mun muittán de Edel, dieđusge hui čeahpes pedagoga, čeahpes oahpaheaddji, de fillii mu. Ja jearrá: Makkár ivdni ba dan beaivvážis, geahčas mat dohko? Ja makkár ivdni lea? Ja mun válden dan fiskes blyántta ja ivdnejin. Oh, ja de fuobmájin. Maid ba mun dál dahken? In dat mun galgan čállit maidege, mun galgan maidege dahkat dáppe skuvllas, mun in dárbbaš mahkáš vázzit dan skuvlla. No muhto mun fillehuvven ja dáppe lean ain. Dat lea veahá somá, veahá ártet maid jurddašit dien. Ja dat skuvladilli dat lei, na, áibbas eará go dál, go mun lean oahpaheaddjin bargan. Mun álgen oahpaheaddjin vuosttaš geardde 75:s. Dat lei maŋŋil go ledjen joatkkaskuvllain geargan. Ja mun in lean dalle gárvves oahpaheaddji, muhto mun bargen dalle ovtta jagi. Ja dat oahppit, dat leat 10 jagi nuorabut go mun. Na dat dán jagi devdet 57 jagi. Dat lea oalle guhkes áigi ja oalle boares oahppit leat mus dat vuosttaš oahppit. Ja juoga mii lea hui olu earálágan lea goit, dat lea goit sámegiella. Go mun álgen oahpaheaddjin, de lei sámegiella arvat buoret go dál. Sátnehivvodat lei buoret, ieš giella lei buoret, ja cealkagat ledje mihá eambbo lunddolaččat bohte ja lei buoret sámegiella go dál. No dat lea hui vahát go nie lea geavvan ahte giella lea hedjonan dainna lágiin go ahte eará sánit leat boahtán, eará gielat leat seaguhuvvon. Ja iige leat šat, ii šat dat čehppodat mii dalle lei. Na, skuvla váldui atnui 1966:s čakčabealde. Ja dalle gal ii lean álggus vuos basseaŋŋa gárvvis, muhto dat de váldui atnui ja gárvánii veahá maŋŋel. Ja mun muittán ovtta fearána. Dan oahpaheaddji namma lei Jan Birkelund, Birkeland, Jan Birkelund mun jáhkán dat lei, maid mii nagodeimmet veahá fillet, dájuhit. Oainnat oahpaheaddjit dieđusge vel háliidedje basseaŋŋii. Ja gos mii, mii goit mánát, Guovdageainnu mánát, mii eat lean goassege leamaš basseaŋŋas. Eanas oassi mis goit eat leamaš basseaŋŋas. Ja de mii leimmet gulastan dan ahte dál gal livččii gárvvis. Doppe lea čáhci, doppe dat lea gárvvis dál. Ja de mii hutkkaimet. Mii gal sihtat oahpaheaddji vuolgit dohko minguin maŋŋá gaskabeaivvi. Na Jan Birkeland, Birkelund, dat gal, juo, son gal sáhttá vuolgit. Muhto go mii bođiimet dohko feaskárii, de lei čállon bábirlihpus biddjon seaidnái uksagurrii ahte ii oaččo atnit. Kan ikke brukes. Muhto lei soamis gii lei dan mađe allat ahte manai čuožžut dan báhpira ovdabeallái. Nu ahte ii oaidnán dat Jan dan. Ja mii manaimet dohko vuojadit. Olles joavku, mii leimmet vissa moaddelogi máná ja nuora. Ja dathan, na mii gávnnahalaimet. Dat bođii skuvlajođiheaddji ja dieđusge gevrii min olggos ja mii šattaimet mannat. Ja mii šattaimet njulget dan ahte ii leat dan oahpaheaddji sivva, lea min sivva go mii leimmet čiehkan dan báhpira mas čuoččui ii oaččo atnit. Muhto nie skealmmat leimmet mii dalle nugo mánát, oahppit juo leat. Sámegiella. Dat šattai munnje dakkár váibmofágan, váibmosuorgin iežan barggus. Ja mun in dieđe mii son dan dahkan, leago son dat go, mun muittán oktii go mis lei ruovttubargu, leaksu. Mii galggaimet dárogillii čállit, dat lei bihtá namma lei, dat jearaldat dan bihtás: Hva heter ungen til? Na, dat lei dieđusge kua, na mun gal dihten dat lei kalv. Ja sau, dat lei lam. Muhto de bođii heasta, sátni hest. Ja mun in diehtán veahášge mii dat lea dárogillii. Ja mii leimmet áhkkorohkiin goit das, ja mun jearan áhkus ahte mii dat lea dat heasta mánná, heasta čivga. Na áhkku vástida: Vársa. Ii vársa gal. Na mii dat lea dárogillii? Na son ii dieđe, na vársa dat lea. Na mun dieđusge hirbmadit váivahuvven go mun in diehtán dan sáni. Ja nugo mánát dahket dávjá, de mun čállen hui fiidnát álggos dan vársa sámegillii. De mun sihkkon eret viskeleariin. Ja mun čállen fas vársa ja fas sihkkon eret go mun in duostan riekta čállit dan. Ja muhto de mun goit maŋážassii čállen hui fiidnát, hui gehppes gieđain čállen vársa. Ja ledjen hui balus go de bohten skuvlii maid son oahpaheaddji lohká go mun sámegillii čállen. In máhttán čállit dan sáni, dieđusge mun bohten diehtit dat lea føll. Muhto Edel oahpaheaddji logai: Dat lei oba buorre go čállet sámegillii go it diehtán mii lei dárogillii. Diet soittii mus boktán dan sámegiel beroštumi. Go lei goitge riekta dat maid mun dahken sámegillii. Na dat sáhttá mearkkašan munnje ollu. Muhto na, mun gal vel áhkkorohkki, dat lei maid oahpaheaddji, dat ii lean dieđusge dakkár oahpaheaddji gii lei oahpaheaddjiskuvllas leamaš, muhto dat lei dakkár, gohčodit håndarbeidslærerinne. Dat oahpahii gávttiid ja gahpiriid goarrut framhaldsskuvllas ja maiddái doppe Statens heimeyrkesskole nugo lei namma dalle, de joatkkaskuvllas. Ja leažžá go dat ággan manne šadden oahpaheaddji, dat sáhttá leat ja vel veahá suohtas jurddašit ahte áhkus ledje dehe leat njeallje nieidaáhkkuba ja buohkat leat oahpaheaddjit. Muhto sáhttá áhkkui giitu dan ovddas. Sámegiella, dat lea oba somá dan beassat oahpahit, go mii diehtit mo lea historjá leamaš, ii leamaš vejolaš hupmat sámegiela, iige ollenge oahpahit ovdal daid maŋimuš jagiid. 1967 rájes. Ja dieđusge de maŋŋel 1984:s, maŋŋel go dat minsttarplána bođii, de lei vel eambbo buorre vejolašvuohta. Ja dalle bođii maid juoiganlohpi. Dasa mun máhcan veahá maŋŋelis. Muhto dat sámegiella. Mus ii lean leamaš sámegiella ii diibmobeallege ovdal go oahpaheaddjiskuvllas dan maŋimuš jagi. 78, 79. Ja mun in ipmirdan dan čállimis in maidege. Dat lei nu váttis. Ja just dalle bođii ahte molsun, ahte čállinvuogi molsun. Ja mun dieđusge seahkanin ollisnaga inge oba máhttánge. Muhto mun álgen oahpaheaddjin 79:s. Ja de lei sámegiella mus maid fágan dáppe, mas galgen skuvlet. Muhto lihkus de mun ledjen mieloahpaheaddjin, sáhttá lohkat, ovttas Svein Birger Olsen. Dat lei oahpaheaddji sámegielas ja mun ledjen dakkár nubbi oahpaheaddji. Ja de ovtta diimmu de čálii távvalii dan vuogádaga, dehe dan systema, mo sámegiel sánit leat, mo dat leat sojahuvvon. Sihke vearbbat ja substantiivvat. Ja fáhkkestaga mun ipmirdin. De mun ožžon oaivái dan minstara ja dan mo galgá sojahit. Ja nu mun álgen beroštit ja nu mun álgen máhttit. Na dat lei Svein Birger Olsen mii rievtti mielde ovtta diimmus munnje oahpahii mo sámegiella doaibmá, čálalaš sámegiella. Dat lei oahpaheaddji ja mun ledjen dego oahppi doppe. Muhto na, mun ohppen goit. Ja dat šattai mu fága de skuvllas, lea leamaš čađat. Muhto nubbi fága masa mun nu ollu návccaid, dat lea matematihkka. Ja mun in sámegillii oahppan matematihka. Ja oaivvildan dan ahte sámegillii berre oahpahit matematihka. Ožžot gal leat dárogiel girjjit, dehe vaikko eŋgelasgiel girjjit, muhto hupmangiella, dat berre leat sámegiella, dat giella maid oahppit máhttet ja mii lea sidjiide lunddoleamos ja oahppáseamos. Ja matematihkas okta sátni sámegillii, mii mu mielas lea buoremus sátni obage, dat lea sátni cuovka. Dat muitala oba olu dat sátni cuovka. Dat lea juoga mii lea cuvkejun. Ja brøk. Dat leage juste dakkár diŋga mii lea cuvkejun, dehe smávvejun, okta ollis mii lea smávvejun. Ja dat muitala oasi birra dieđusge, brøk. Dat lea go dárogillii dat sátni brøk. Dat ii muital maidege. Dat ii čilge maidege. Ja várra boahtá eŋgelasgielas broke, dehe broken. Muhto go de jorgalat dan sámegillii ja dajat cuovka, de lea oalle álki ipmirdit sáni sisdoalu mielde ahte dat lea, mii dat lea cuovka dehe brøk. Nu dat lea okta dain buoremus sániin maid mun dieđán matematihkas sámegillii. Ja skuvlaáiggi dagus, de mu oahpaheaddjibarggus, mun in dieđe báljo duosttan mun muitalit, muhto na juo, juo. Dat lei, mii doaivvuimet goit dat lei lobálaš dalle go mun dahken dan. Mun ledjen loddeme ohppiiguin. Mii manaimet dohko Gárrejávrái, johkii lahka Áidejávrri. Ja ledje lahka 10 oahppi mus mielde. Mii luoikkaheimmet fatnasa doppe Oskalis, bijaimet dan biiladáhke ala. Ja manaimet dohko jávrái, dohko čillii. Ja mii leimmet nu máŋggas ahte measta devddii vel dan fatnasa, muhto mii gal goasttaimet goit. Ja mii bážiimet lottiid. Mun muittán go seaivádedje guhtta njurggu. Ja lunttat mat ledje mielde, dat gal ledje máŋggas leamaš lodden ovdal ja mun maid dieđusge, mus lei bissu. Na mii nádostaimet. Ja go de ledje luovddalaga dat lottit, de mii bávkaleimmet ja bážiimet. Ja oaččuimet dan guhtta njurggu. Ja bážiimet moadde lotti vel. Ja mii juogadeimmet daid lottiid hui riekta. No mii oaččuimet moadde lotti guhtege mii gal leimmet báhčán. Ja na mii gal doaivvuimet dalle lea lohpi loddet. In mun gal lean buoret go dat oahppit. Na mu mielas lei riekta loddet. Ja na nu mii dagaimet. Ja mun jáhkán, sii geat ledje mielde dalle, dat goit muitet dan vel. Dat lei okta gii ii lean goassege báhčán. Ja nu háliidii báhčit, in lean mun suovvan, go mun in, mo juo dat geavvá. Dat bážii. Ja dat nu čievččai bissu, gosii ravggai veallut. Muhto lihkus ii ravgan ja manai bures, mii leat goit dearvan buohkat. Ja nubbi dakkár fearán, go dat lei maid giđđat. Dat gal lea várra, dat soaitá jagi maŋŋel. Go mii luoikkaheimmet Bijjanaš iežas fatnasa. Dies lei gal hui fales fanas. Ja doalaimet vulos eanu. Ja vujiimet gitta Mieronii. Eai dalle lean veasttat, eat mii lean diehtán dan birra, galge veasttat leahkit. No mus ledje oahppit dievva fatnasa mielde. Ja mun jáhkán oahppit muitet dieinna man leaktu mis lei, man fárttas mii manaimet dohko vulos eanu, dieđusge rávnnji mielde. Muhto dán guvlui maid dieđusge. Lei oalle fárta ja olliimet gáddái dearvan. No, mii leat dearvan buohkat. No dat leat máŋga ge somás fearána báhcán muitui. Mun ferten muitalit maid ovtta, dat ii leat gal, mun in vásihan, muhto dat lei okta eadni, Máhte Máret-rohkki. Mii jearai oktii mis skuvllas ahte máhttá go skuvla, máhttet oahpahit galbmot. Oahpahit galbmot go? No, eat mii gal máhte. Na muhto lohká: Na ii bat skuvla galgga juohke diŋgga oahpahit? Ehpet bat dii galggaše vánhemiidda veahkkin oahpahit mánáid birget dáppe? Na juo, ferten fas, juo, dan mii gal galggašeimmet. Na juo, lohká de ahte, muhto jos ehpet máhte, na gal sii goit sáhttet oahpahit ruovttus. Amma sii váldet mielde mánáid dohko meahccái, ealu lusa, gárddastallamiidda mielde, doppe goit ohppet galbmot. Na juo, mii fertiimet mieđihit, juo, diet gal lea duohta. Diet gal livččii buorre vuohki, mo sáhttit oahpahit mánáid dáppe, oahpahit nuoraid birget. Ja nu šattaige de ovtta gaskkas dakkár vejolašvuohta vánhemiin váldit mánáid luovos skuvllas, váldit mielde dohko meahccái, gárddi lusa dehe eará olgohommái, ja vai ohppet daid bargguid ja vai ohppet maid galbmot. Nu ahte diet lei sutnje gudni go diet ortnet bođii. Ja soittii maid eambbo ipmárdus boahtán mis skuvlamáilmmis ahte mii dat lea maid mii galgat oahpahit. Mii dat lea maid min oahppit galget máhttit go gerget? Juo, dat lea birget servodagas. Ja nugo maiddái čuožžu dan skuvlla váldoulbmiliin, ahte galget šaddat dakkár birgejeaddji iešheanalaš oahppit, mat birgejit bures servodagas. No dan mii leat geahččalan dahkat ja na mun jáhkán mii leat oalle bures lihkostuvvan. Dan dihte go dan moadde jagi go mii leimmet das mielde dan, dat lei dakkár prošeakta mas mii leimmet mielde ja lei direktoráhtas ledje moattis mielde. Go bođii dat ahte hui guovddážii dat čiekŋalis oahppan. Ja dat go dat oahpásuvvo midjiide dat direktoráhta olbmot ja fuomášii, ja mii goit gusto bargat dan čiekŋalis oahppama. De šattai vel nu ahte mii šattaimet ovdamearkan miehtá Norgga skuvllaide. Ahte dybdelæring, dehe čiekŋalis oahppan, dan gal máhtte Guovdageainnu skuvllas. Go okta oahppi, dehe okta olmmoš, dat lea Ánttona nieida, Birgit. Dat lei doppe kurssas, oahpaheaddjikurssas doppe Drammenis, iežas bargosaji skuvllas. Ja diekkár kursabeaivvi de čakčat. Ja de geahččá go dat lea ovdanbuktimin doppe dan dybdelæringa birra. De ihte govat. Ja oaidná fáhkkestaga, na dáppe gal, dieppe gal lea juoga mii lea oahpis. Ja dat govat ledje min skuvllas váldojun. Dan min prošeavtta olis. Ja doppe Drammen skuvllas atne min ovdamearkan dasa movt dybdelæring sáhttá leat, movt čiekŋalis oahppan lea. Ja dat lei riŋgen áhččásis ja muitalan, ahte skuvla gos son lea vázzán, lea šaddan ovdamearkan miehtá Norgii. Muhto dat lea hui suohtas dan birra jurddašit. Ahte mii máhttit juoidá maid earát maid dál máhttigohtet. Ahte mii maŋis boahtán dego. No mii leat veahá ovdalis leamaš diekko. Juo, sámegiella ja sámi kultuvra. Dat šattai munnje dakkár erenoamáš ja váibmoáššit. Ja dieđusge giella, maŋŋá mun in de bargan hui olu, muhto dan mielde čuovui maiddái juoigan. Sámi musihkka. Masa mus šattai beroštupmi. De rievtti mielde álo leamaš gal, muhto in mun dieđus leat nu juoigan goassege. Dál maŋimuš áiggi soaittán dál veahá álgán juoigat, muhto beroštupmi gal leamaš čađat. Ja nu mun sorrojin goit dan Sámi Grand Prix bargui, dan Sámi musihkkafestiválii. Mii álggahuvvui 1990, dego dakkár ásahus, stiftelse. Ja mun ledjen mielde dalle go mii ásaheimmet. Ja ledjen mielde gitta ovccinuppelotčuođi guhttanuppelogi rádjái. De gal heiten. Nu mun lean dakko leamaš ollu mielde. Ja dat lea leamaš oba somás bargu. Ovddidit juoidá. Ja oažžut juoidá doaibmat. Ja mun doaivvun ahte Sámi Grand Prix, dat lea gal leamaš dakkár uksarahppi oallugiidda. Ja dat lávdi mii doppe lea leamaš, mun jáhkán dat lea dahkan ahte olbmuin leamaš vejolašvuohta ja lea maiddái riegádahttán ođđa násttiid. Sámi musihkkáriid, artisttaid, go dat leat beassan doppe dan lávddis dego álggahit. Ja dan mielde de viidáseappot bargat. Okta dain goit lea Ella Marie Isaksen. Gii vuittii dalle áibbas nuorran, lei 16, 17-jahkásaš. Ja gii dan maŋŋel lea eambbo ja eambbo bargan ja dál lea máilmmi miehtá dovddus. Nu ahte ovtta ládje dat lea dego min Sámi Grand Prix mánná. Mii dáppe lea álggahan ja de viidásit bargan. Gal doppe leat máŋga dakkár artistta. Boŋká Ánte lea okta. Ja máŋggas maid mun sáhtášin namuhit, muhto dat gal ieža dihtet geat sii leat, ahte mii leat leamaš mielde ovdánahttime dan. Ja dat bargu mii dien oktavuođas leamaš, dat lea leamaš muhtumin nu, šaddá ija gohcit ja riŋget, ii dat dieđusge ihkku sáhte olbmuide nu riŋget, muhto goit sáhttá plánet. Ja riŋgedit birra jándora measta ja de oččodit olbmuid duon dán bargui. Ja lávii hui erenoamáš ollu bargu leat jury geahččalit gávdnat, ahte nu šaddá hui vuoiggalaš, ahte nu ii šatta bealálašvuohta ja dainna lávii ollu bargu. Ja dat lea eaktodáhtolaš bargu leamaš. Mun in ožžon goassege, in evrrege máksojuvvot ovddas. Álo lean atnán iežan biilla. Iežan áiggi. Muhto dat ii daga maide. De ruđalaš bealli. Mun goit beassan leahkit mielde hábmeme ja ovdánahttime sámi kultuvrra. Dat lea munnje addán hui olu. Ja mun sávan ahte olbmuide maiddái, servodahkii dahje muhtumiidda juobe ge lea maid addán juoidá, dat min áŋgiruššan ja rahčan. Nu ahte dat bures eallá ovddosguvlui. Dan mun sávašin ahte juoigan ja sámi musihkka ja sámegiella ellet viidáseappot buriin heakkain ja buori vuoimmis.